الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بجار صاحب کا بہت شکریہ جی، کہ انہوں نے موقع دیا۔ میں الخدمت فاؤنڈیشن کا سابقہ صدر ہوں، ڈاکٹر ابراہیم میرا نام ہے۔ یہ اس وقت جو ملک کے اندر سیلاب آیا ہوا ہے، یہ تو ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے۔ پورا ملک جو ہے وہ اس وقت جو ہے وہ مصیبت کا شکار ہے، اور اس وقت پوری قوم کو چاہیے کہ وہ توبہ استغفار کرے، اور توبہ بھی ایسی توبہ کرے کہ توبۃ النصوح جس کو کہتے ہیں، کہ بس اس کے بعد ہم نے یہ برے کام نہیں کرنے، اور تائب ہو جائے۔ یہ بہت بڑا ایک عذاب آ گیا، اور یہ اس کے اثرات بہت عرصہ تک چلیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ ابھی آپ کو یہ بجلی مل جائے گی، گیس مل جائے گی، یا یہ تو ابھی سالوں کے مسئلہ بن گیا ہے، اور آپ کا ملک پہلے سے جو ہے مقروض ملک ہے، اس لیے تو پورے ملک کو جو ہے وہ اس کا خیال کرنا پڑے گا۔ خصوصاً بلوچستان کے اندر جو نقصان ہوا ہے، مجھے بہت لوگوں نے باہر سے ٹیلی فون کیے ہیں، بہت سارے پیسے بھی بھیجے ہیں۔ میں الخدمت کے ایک چھوٹا سا کارکن ہوں، اور خود ہم لوگ لگے ہوئے ہیں اس کام کے اندر۔ تو میں پورے ملک کے اور پورے جو لوگ، جتنا ہماری آواز پہنچتی ہے، میں گزارش کروں گا کہ آپ اس کام کے اندر اپنا حصہ ڈالیں، اور یہ نہ سمجھیں کہ آپ بیٹھ کے جو ہے وہ آرام سے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہم تو اللہ کا شکر ہے کہ کوئٹہ میں رہ رہے ہیں، اور اگر بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، یا نیٹ نہیں ہے، یا گیس نہیں ہے، پھر بھی ہم آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ جو لوگ 4 فٹ پانی کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا کیا حال ہوگا؟ تو اس لیے پورے ملک کے لوگوں کو چاہیے کہ وہ ان کا خیال کریں، اور وہ جس طرح کے ہمدردیاں لوگ جتا رہے ہیں، وہ بہت اس سے حوصلہ بھی ملتا ہے۔ لوگوں نے بہت آفر کیا ہے کہ ہم جو ہے جعفر آباد، نصیر آباد آنا چاہتے ہیں، مگر ہم نے کہا کہ ہم خود نہیں پہنچ سکتے ہیں، آپ مہربانی کریں، ان کی مدد کریں، پیسے کے لیے سے ان کی مدد کریں، تاکہ ان کے جو ہے مسائل حل ہو جائیں۔ اور اس وقت جو لوگوں کو سب سے بڑی ضرورت ہے، وہ ٹینٹوں کی ضرورت ہے۔ عارضی جو ریلیف چاہیے ان کو، وہ یہ چاہیے کہ وہ کسی ایسی جگہ شفٹ ہو جائیں، تاکہ وہ خشک زمین ملے ان کو، اور وہ پھر اپنا گزر بسر کرنے کے لیے جو ہے ان کو پھر جو ہے کوئی کاروبار کر کے دیا جائے یا مکان بنا کے دیا جائے۔ وہ تو بعد کا مسئلہ ہے۔ اس وقت تو پانی میں لوگ گھرے ہوئے ہیں، سڑکیں نہیں ہیں، پانی جو ہے وہ جب نیچے اترے، اس کے بعد جو باقی مسئلہ تو بعد کا۔ اس وقت تو لوگوں کو ریلیف ملنا چاہیے، لوگوں کو ریسکیو کرنا چاہیے، جہاں لوگ پھنسے ہوئے ہیں ان کو نکالنا چاہیے پانی سے، اور ان کو جو ہے ویسے خشک جگہوں کے اوپر جو ہے وہ ٹینٹ لگا کے جو ہے جگہوں کو جگہ بنا کے دیں، تاکہ لوگ اپنا بچوں کے ساتھ محفوظ ہو سکیں۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.